Нурай, изеннер, піс анаң андар узаратчабыс чооғыбысты. Пӱӱнгі туста минің сірерге нинҷе-де сурығ пар, тӧрт сурығ, ӧӧн тӧрт сурығ. Ну, пастағы сурығдаң піди чарир ба сурығ оларға. Сірерні пістің хакас кӧрігҷілері хайзылары пілче, я, сірер айғасчазар хакас тілінең. Пӱӱнгі туста минің сурығ пар, вот хакаснаң айғасчазар, а ниме ӱчӱн сірер аның иди хайығ салчазар, ноға сірер ӱгренчезер хакас тілін, ниме кирек ол сірерге? Я, пурунғыдаң сығара амға теере кізі чиис кирегін аймах пасха иде пӧкчең. Пос оңдайлығ кӧс чӧрчеткен чуртастаң сығара пір орында чуртаҷаң оңдайға, чуртаҷаң оңдайға читіре кізі ол узун чолда хазнадар паза цивилизациялар пӱдірерге мананған. Цивилизацияларның чуртазында чиис кирее иң кирексімніг полча пӱӱнгі кӱнге теере. Тӱрктер Ортын Азияда даа килген ползалар, олар постарының чиис культуразын паза алып килгеннер. Анатолияда чурт салып салған тӱрктер постарының пурунғы чиис кибірлерін хайраллап алғаннар. Че андағы даа полза, ибіркі чоннарнаң хада чуртап, оларнаң тіліскеннер ӧк. Ит, сӱт, чир тамахтарны хакастарда даа, тӱрктерде дее найлы аарлығлар. Хакастарны кӧрзе, олар хой идін, мал идін, хус идін чіпчелер. Мин пір кӱнде дее хығырчам, хакастар аба идін дее чіп одырчалар. Иттең кӧрімге алзам, аймах пасха чиистер тимнепчелер. Кӧзідімге алзам, хакастардың иң кибірліг тамахтарындаң пірсі хан. Ханның сорттары пар. Ханның сорттары пар. Ах хан, чоҷу хан, сымай хан, хосхан ах хан, паза даа пасхалары. Пасха тамахтар итчелер. Хыйма, порча, морча, салығ, салым, ӱӱҷе. Анаң даа пасха мӱн пар, харбан мӱні, хой мӱні, кизік мӱні, пасха иттіг тамахтар, хакастар иттіг тамахтар тимнепчелер. Харбан, хыйма, тутпас, тойма, сӱттіг продукттардаң хурут пар, пиҷірім, хаймах, иҷігей, хахпах, чорт, прастас, ирімҷік, ӧрінме, пызылах, паза поҷа пар. Зылактарнаң, тамахтарнаң, тамах продукттарындаң чимҷі, пудай чарбазы, сип чарбазы, талған, нымырттығ талған, пуғдай ун, пузыр чарба, уғба пар. Анаң даа пасха зылактарнаң, тамахтарнаң итчең тамах, итчең нимелер пар. Кӧзідімге алзам, хадынмай, хандығ потхызы, хырлығ потхы, нымырт потха, тун потхы, пуза, саламат пар, я. Мындағ кӧп чиистер сірер адап пирдіңер, мин ам истім, истім, истім. Позым даа кӧп нимені сынап чоохтаза, чахсы пілбинчем. Но прай нимені чіирге киліспеен. Но сірер ам істезер, я, пу прай нимелерні, хакас чиистерін чізе. А хайдағ тӧӧй чиистер пар, вот, тӱрк чонында паза хакас чонында чізе. Хайдағ нимелер сірернің анда? Пір осхас. Ит, сӱт паза тамахтардаң хайзы чізе нимелер осхас? Ӧӧнінде чиис аттары тӧӧй. Кӧзідімге алзам, эт, ит, сӱт, сӱт, яғ, чағ, йоғурт, чорт, каймак, хаймах, арпа, арба, буғдай, пуғдай, ярма, шарба, нымырха, нымырха, юмурта. Анаң даа пасха ӱгрелер пар, лапшалығ ӱгре пар, яблағнығ ӱгре пар, капусталығ ӱгре, шарбалығ ӱгре, тутпастығ ӱгре, пістеде чоннар итчелер. Анаң даа пасха хурут пар. Курут, хурут, хурутхан чорттаң тимнепчелер. Піди прай пӱкӱле алза чізе, хакас сӧстерінде мындағ хайдағ-да хынығ сӧстер, пурунғы сӧстер бе, вот, сірерге пілдізі чох сӧстер, пір андағ нимелер пар ба, тоғасхан ма, чох па? Хайдағ хынығ сӧстер пар хакас чиистерінде? Хакасияда ӧсчең аймах-пасха чистектер пар. Кӧзідімге алзам, абағады, тиңғады, аба чистегі, ит пурун, хозан имҷегі, кӧбігей, искіт чистегі, торбас чистегі, кӧкнер, ноннығ, порағат, тағ харағады, киик чистегі, пасха итіген, итхат, итпурун, шиповник. Я, пісте андағ чистектердің сорттары чоғыл. Пісте асханах чистектер пар. Анаң даа пасха хайзы сӧстер уғаа чапсых, паза этимологиясында табаларға сидік. Кӧзідімге алзам, шама, пурлана, пис, сип, хыҷы, хыҷы, горчица, соймах, соймах, гарнир, яблах тырачоны, ноғҷах, хурунды, анаң даа пасха толғабыс, кӱрмек, кӱргейек, кӱҷӱ, тиспек, торда, кока, кока, шорский диалектте нымырха. Я, кока. Пу чапсығ сӧс, я. Анаң даа пасха кӧп чапсығ сӧстер пар. Но минің кӧп сурим пост парды, алғыс ползын, Нурай, сірерге, хазых иптіг полза, сірер тоғыстарны тоозыбызар, защита иртібізер, арачыланыбызар, сағынчам, мындағ чоохты хатап пӱдір полар, пістер, ну, анҷа читіре чоохтаспар, я. Че алғыс ползын мындағ интервью ӱчӱн, я, мин чоохтасхам Нурай Гюнештең хада, хакас чиизін істес читкен, тӱрк чирінде чуртап чатхан істезігҷі, амғы істезігҷі кізідең. Че алғыс ползын, Нурай, сірерге. Сірерге алғыс. Сірерге алғыс.